Hei. Bola, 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 bola. Cou si ndai re. Hah? Tipa tam nahu. Maka cek pangaha kalo nanti nahu ke. Boy bisne mori mbei ricu ntaum wara de uma re, ricu. Nahu ti ne'e bade. Ina lenga e. Aku wara edam di uma nahu re. Cawar lete pa ma wara ka. Kone nahu tiwara di ngaha ra nono, au walip di mbeiku nggomi. He, edera ka bunga melati weki re. Alao, buip ne'e me dali ro atau bune nggomi ke ricu? Hah? Oh, ake pa mpanga sadafi re. Sawatip da nggomi mpanga lengana, wa'ur mpanga ulu si, au wali mpanga to'i kone mpanga na'e ko wa'ur iu ma nahu. Piti raka di doro lengana lao di wuba si. Edera aina, wa'ur romop nahu ma iu, ai wali nggomi wali. Ti tahon lenga, ti raso lokomu. Mai doho ta ara ke. Mai e. Hah? Mai doho ta ara ke. Mai ricu. Nggomi ke lain mai mpanga saru ma nahu lenga mai rongga. Tiop sapatum awa re. Sapatu mone lao jambuta kala kero doho bore ni. Dou mpanga ko ti kani sapatu ndede. Au sapatu isi doho ko lenga cacaru leme lao kancilon si. Tipu wa'u ba ndai ake, ma alu mpanga kani ijazah ni lenga. Hah? Ncir karawi rawi ake lenga e. Aina. Mbuntu pahu wara di rima re, watip hade walip dou re. Hah? Aina, ncir karawi mpanga ake. Au wali mpanga Honda kani. Ti morim re. Nggara made lao mpanga nera kala lalo edep di baem ni. Ndede. Ncir mpanga ku ndede se. Kacamatam ke re. Ke, ke, syukur da mpanga nahu bune ntoin nggomi re. Ha, dunia. Na loa pa mai mpanga sadafi ara uma nahu re. Nahu wa'ur pensiun si ampo den tampu'u. Ke pala made ra ngupa re. Ha, ana doho e.